Победа дынӧдз туйыс вӧлі кузь и не кокнит, но нія вились вермисӧ дивуйтны. «Учитель года 2015» нима конкурс вылын Кудымкарскӧй районісь велӧтіссес мыччалісӧ ассиныс профессионализм и кужӧммез быд ладорсянь. И ӧксисӧ вились ӧтлаын. Ӧні сы понда, медбы тӧдны, кыдз жюри донтіс конкурсанттэзлісь удж. Все семь номинаций выявили те изюминки творческого, педагогического, методического мастерства, которым вооружены наши педагоги района. Конечно, они самые лучшие, конечно, показали все то, что есть в кладезе педагогического мастерства. Верх-Иньвенскӧй школаын торжественнӧй мероприятие вылын приветствуйтісӧ быдӧннысӧ. Заочнӧй и очнӧй этаппез вылісь участниккезлӧ козьналісӧ дзирыт аплодисменттэз. Дзоридззезтӧг кольччыны некинлӧ эз сетӧ. И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья. И летать все могут девочки, мальчики. Медодзза специальнӧй приззэз дӧнзисӧ педагогическӧй уджлӧн ветеранлӧ Людмила Туляевалӧ и Ленинскӧй школаись велӧтісьлӧ Иван Анфёровлӧ. Диплом и сертификат козьналісӧ быдӧс заочнӧй тур вылісь участниккезлӧ. Номинацияын «Учитель начальной школы» победительӧн лоис Белоевскӧй школаись велӧтісь. Кыкӧт классын чулӧтӧм урок вылын Юлия мыччаліс ыджыт мастерство. На подготовку ушло очень много времени, очень много сил, да, и много ночей ушло. Ну и, конечно, много жертв пришлось отдать для того, чтобы выйти в финал и победить в этом конкурсе. Белоевскӧй школа радуйтчис и мӧдік асланыс коллега понда, кӧда «Учитель специальной коррекционной школы» нима номинацияын лоис медбурӧн. Это Ольга Брашкина. Уна эмоция козьналіс тавося конкурс Куваись велӧтіссезлӧ. Первуись велӧтіссезлӧн конкурсӧ пырис номинация «Педагог социальной направленности». Кувинскӧй коррекционнӧй школаись велӧтісь-логопеддэз сы вылын мыччалісӧ достойнӧй велӧтӧм. Мы очень рады, что наконец-то нас, логопедов, психологов, заметили и ввели нынче первый год такую номинацию, как «Педагог социальной направленности». Потому что в жизни детей узкие специалисты имеют очень важное значение. Огромное спасибо организаторам этого конкурса. Хочу поздравить всех победителей, всех участников этого конкурса и пожелать дальнейших творческих успехов. Адззис ассиныс победителлезӧс и мӧдік нёль номинация. Быдӧннысӧ нія бура ошкисӧ. Нія, кӧдна мунісӧ конкурслӧн быдӧс этаппез пырйӧт, заслуженнӧя лыддисьӧны ас профессияын медбуррезӧн. А главнӧй приз, «Ника», дӧнзис историяӧн велӧтісьлӧ, Ошибскӧй школаись завучлӧ Людмила Радостевалӧ. Сія пондас дорйыны медбур велӧтісьлісь званнё краевӧй уровень вылын. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.